Yıl-yıldan Gagauziya liţeylerin üürencileri başarılı çıkışları göstererlär. Bunu GRT kanalında canlı yayında "Dialog Studiya" programmasında üüretim bakanı Natalya Kristeva haberledi. Avtonomiyanın kuvetleri yapêrlar hepsini, ki üüretim proţesi ilerlesin. Повышается количество лицеев, в которых 100 процентов ребята сдают экзамены. Biz üüselderiz orta balını. Üürencilerin taa çoyu hepsi ekzamenneri vererlär 100%. Bu sevindirer. Совместной работы школы, ребёнка и семьи. Dokuzuncu klasın başarannarı ekzamenneri vereceklär benzeräk bak ekzamennerin proţedurasına. Bu üüseldecek uşakların hazırlanmasını ekzamennerä. Планируется, что в каждой школе будут волонтёры, представители министерства Herbir okulda volontörlar, üüretim ministerliinin uzmannarı ekzamennerin dooru geçirilmesini gözledeceklär. Sora üürencilerin çalışmalarını respublika merkezindä notalayaceklar. Забираются и отвозятся в Кишинёв, в республиканские центры по проверке этих экзаменационных работ. Dokuzuncu klasların başarannarı ekzamenneri vermää deyni parasız kursları matematika predmetindä geçeceklär. Hep ölä, "Yardım et üürenciyä" kampaniyası geliştiriler. Учащиеся 11-х и 12-х 12-nci, 11-inci klasların üürencileri dokuzuncu klasların başarannarına ekzamennerä hazırlanmaa yardım edeceklär. Onnarı ekspertlär hazırlayaceklar da lääzımnı materialları bunun için vereceklär. Учащиеся старшеклассники. Bu yıl dokuzuncu klası başarêr 1530 üürenici. Bölä haberleri açıklêêr Üüretim bakannıı. Ama bakalavra ekzamennerini verecek 571 liţeist. Üürencilär, angıları taa ileri ekzamenneri verämedilär, lääzım fevral ayın 15-inä dän bildirimleri yazsınnar ekzamennerä katılmaa deyni. Да, они должны обратиться в свои школы до 15 Uşaklar lääzım kendi okullarında fevral ayın 15-inä dän danışsınnar, neçin ki haberlär ekzamen verilmesi için maasuz programmaya konulêr. База данных закрывается, и как бы мы ни хотели помочь, мы не сможем это сделать. Üüredicilerin bakışlarına görä, bölä eniliklär hem reformalar doorulu üüretmäk proţesini taa ii yapmaa hem gençleri hazırlamaa zanaat kabletmesinä. Natalya Jelezova, Ekaterina Mihaylova, İrina Rezuneţ, Haberlär.